Paykin naakish akuris paytikino wogustaba Kafi yabarquskis televizhina naayedo na ditko yabarquskise. Sata mangu sata pot manguskis at dennega manguskis kadara kamba taajet kabba nateno. Turtu niyakuskis mot qaycn diyan ka yabarqush astuko bagaaxa haqas bergisko kalbustin saydutan bakurabana Kafi gardi dansu Bilxiginna Paarti haysu tatsabateno. Haysus yati asudiyan boskis kadante 2017/18 mot qaycn diyan bato tiituk badiyan kaac boskis kadan dooga shiifu manguza. Dansuna yamba Kafi gardi dansu baayi kiyas eshkuba akuraba kis baab Axinaafu Hayl ish tatsa smicambana atuxaba turtu mot qaycn diyan ka katamaqa akuris balagaraqa diyatan bakisteno ginsu xaba 14 esakn akuraba diyanskis iri irtambana nikte yabarqush gaaxa ashkish atsan besho bosqustin diyatan basa kurabana tatsa bakisteno. Shiifko kiyas eshkubaskis ish potsaba tatsu sesa smicambana atuxaba turtu yarbaka 244,200 esakn akuraba mot qaycn niyakuskisa genchuska 891,403 esakn akuraba yabarquskish gaaxa atusho isgin tuxaba kurabana tatsa bakisteno. Yes diyatu kubadiyan so niskubata speshan ba saydodskis niyakuskiska kesiyaboskis konguna kalbuska is akurabano kozza bakisteno. Atuxaba gin ses niskubata peshte yabarqushishkin yafuna sesan besho titu kubadiyan kaac boskis eksam kuba eknashkish kalbusan besho occa bakisteno. Yes amxaba dansu bato turtu atsga diyatan bakisteno gexn barus taba 14 esakn akuraba diyanskisa atnaba qayn ginsu gardi dansu kesiya saydod niyakuskiska isittena diyan xuusu bakuraba niyaku Ashagre Wolde Mariyam ka potn isittena kas nogu xaba kuraba kam. Atuxaba turtu yarmako 244,200 yisakn akuraba mot qaycn niyakuskisa genchuska 891,403 yisakn akuraba yabarquskisa gaaxaba akursa shis diyatan bakurabo mangu xabateno. Qalu ashuna shipnde cilu ashara diyanskis qanu iskisa kaafe sakute baba ba iskisa markus yes sakuto koshu diyanskisa akuris xuusu diyanskisa kalbus sakuto yakuskis xuusu ko shishkin yafu yegan besh diyatan ba sakurabo mangu xabateno. Shiifuko 5 milela issak akuraba Itiyo koders gexkuba dijitala teknolojika silxanana komtegaba niyakuskisa baruska ke qanuka tatsuna komtegamskisa barus diyaho diyatan bakurabo mangu xabateno. Diyante akuxaba ka ekis ikonomika shishta sanaba yabarquskis saydodna xuusu yiqawus kusho xuusu shashtukuba noguskisa xoosubato akuris paykin diyanskiska akuris yarbin atu diyanko shishkin diyanskis diyatan bakurabo mangu xabateno. Kudu diyanskisa shipnte harqu baayi wogu diyanskiso isitna kas diyatan bakuraba mangu xaba kuraba kam turtu aykinko salama ka xexitana kotu bata niyakuskiska diyatan ba yatu diyanki bakurabo mangu xabateno. Inana ka pota ba gannaskisa kotu eshifuka niyakuskis qappa bata isitna kas diyatan bakuraba mangu xaba kuraba kam sporta goliskisa markus diyaho diyatan ba kosto gobateno. Yesko pota ba shino dabata titu kuba diyan kaac boskiska ocu qayn sansu asni sitra ka dansu sni kaba akuraba kam gardi dansu kaac kuka qaba kinka niyakuskis mot qaycn diyanskiso diyatu ushkushki ba akuraba nateno tatsu sesn kuba. Qiyanu kuba turtu iiru ka atustn potan pota ba dinu qaqayti akuris bur qaqayti yabarquskis ekis naaskish kottan besh Gobi maxal dansu haysu tatsabateno. Haysus qiyanu kuba turtu iiru na kaacu akuris yabarquskish wosaska maxal dansu kiyas qiyansu haysu ka pota ba tatsu Tamrat Baykizam. Gobi maxala dansu baay haysu ba baab Tareqen Taddes ush atsaba tatsu mica sakaba bergiqa turtuqa maxala dansuqa badda badda maxal kish potaba turtu burutnka irtaskisa harqu yabkiso koshn haykba koshu goliqa is potabano tatsaba kisteno. Maxal dansu haysu baabo yes irtaskis potu yetsutkiba turu buru texn sexkuba goliqa kiba harqu yabkiso santa tatsu amxuo ashta gemamte. Shiifuko xustabana yekba shubuqa akurise ushkus nakusa turu buru texnka is tegaqiyan beshi kotnise gexuko kozzaba kisteno. Kiyas yessanta turu buru texn sexukuba goliqa kiyamkuba harqu yabkisa irtaqa qayte ushkusa ushkus paysan besho turu atsnkite ushkus akngabano mahamte. Yessanta ushkus kiba goliqa ushkus qayam ba dihna diyankite akngaba ushkus akurabano baab Tareqen Taddes yo kozzaba kisteno. Haqa kiba goliqa badda badda maxal kishi turu buru texn sexukubano titaba naksteno gexuka mahamte. Gobi maxal dansu haysu ba baab Tareqen Taddes yo akurisani gexuko us kozzaba mica sexukuba qa kiba harqu yabkiso ushkus paykinsa kotnise gexuko ashtukuba tatsuso ushkus aman besho ush tatsusa sasngaba kisteno. Ush sasngaba dansu niskuqa baab Tareqen Taddes yo yab shunusa dihaba yeri nakis harqu yabkis shunusa tatsuxaba shubuqa qayte paysise gexuko ush tatsuso sasngaba kisteno. Yabarqu kwaxa ka bahlana kotde yegambana su sasku shantu kuba yerkin kalbustn sa idut kuba kurabana Kafi gardiran su xuusu haysu tatsabateno. Haysus naaye du kubn ka kaacu xuusu doduskis goygis bato tiit kuba diyan kaacu boskis karante diyan woca. Balacho Zallaqa shiifu mankuza. Goygu sana ushkumba gwampaskis kubna kaacu xuusu doduskis goygisa gardu kiyas amba gencuka istiyatabano kozumba kisten. Ibarteno wocumba wocu do eshesh edu wogambeshi kiyasi xuusu beduna satsimbaka eshesh wogunan natsamba maxal dansu ushteno. Xayinna kaacu bata gardi xuusu yaba kaacu sho. Shishk wogunan potsa yesishi nayedu yese santa shuba batena ka bateno baredu ka qexuta bateno. Keshmbata jutqa wosa shishknkudu ka wogusishi do diyambata wuqishi tatsute qayte ginsu atnte. Donga ingisinna nkiba kaacu sho Kafika Naayi xaarana kis isiyabtena nedu kayoqonis dantenno gusa genkaba tatsunat nte maxal danzu kiyaso akuris gardi kiyasi. Ekizatn baginsu ka yesoche do yisinna kaacuna qayso akuris nte. Shishkin xuusuna is xuusu doruskus kontambe sho sayderuj gexntena. Tatsu astu kidakna yes astaba tatsu qayte yisinna kaacu qo. Xuusus kisa do eshesh yisin diyan diyatn baka balla kuchuno shishkin gemta kontakay. Shangu genta yoyakay. Yesta do qwa diyan so qanutena. Nogu so qanu kraba ka yesta qanu qaqayse qaysinte shishkin kudbata. Tekite haqan yesoche yisinna kaacu pote xayinna kaacu bata pote. Kaddina qo pote. Shishkin xuusus kis astuki astni san yisinna ka xayinna kaacu kan tiitaba ka diyataba. Xuusu goygon qasa nao tiitute markusi sho nadixa yeso. Tepus bata yisinna ka xayinna kan kacimba ka naka nagaska alama lalka kadduba kurteteno do. Ndiyamba kaddina xuusu astin baka. Diyambo so shishkin kudka diyante potsa keyes tiitite. Nakiso markus mano kay etsa tete diyambata isqahe. Diyan ashne shishkin kurka diyan so teki xuusu babus kiso naye kisa kura baka sho markus ngite. Haqan potn baka yesta potsa kubminna kaacu haqan ba xuusu goygon. Amasa gegusa santita baka. Haqa astu kuba noguskis yese santa bana barutte tanaskama ba. Yese santa yisinna kaacu xuusu tete gabm qas pota baka. Astu kuba gibatas haqan do yete qanu bergi potokin santa xaatsin xuusi biyatambesh sansinte do xaatsin samukin. Yes tastaba tusus kis yeso chaqan chishkin goli bata kamukin. Yesta gin haqa kubminna kaajuskis xuus dodush qanus yegba. Maxafasa haqa mulaka qanuste xatamka tamka. Zet bergis dozukis shishkin kutuka iskus komte gambesh qanustite yegaba. Nokkiz batena. Yese santa Naayi eduka ushkuxaba goygus badda edus qaqayte eshkuxn is wonxabano kozzamte haqaba kaakusta diyataba kubna kaacu xuusu doduskis goygis Naayi eduka matta is ushkuxabano mahamte yes ushkuxaba qanu eduskisa goygis niskubata xuusu babuskis kiyaman besho tasusumba kisteno. Programo akurus manguna gissas nkini hinchi qanu nogus kiskite nsis nkba nokkiza. Kaku gexu kuba nogus kisi yiri gexu kuba nogus kisi kibatena. Mara bergi gexu kubus kis mara gexn. Naka mar negem kuba Kafi edu tana. Yesta nakish oyxn bergi tanas gexu kuba. Nakis oyxn berdi ibar gexu kuba nogus kiso. Kafi edu bata qateteno ibar gexu kuba ibero gexu kuba gexi sekiba. Nakis diyafa matan gexu tenas mangut kuba. Kez bata kubminna qanta baka Amare eduka anqaxa gexu kuba nogus kiskiza. Nakis ngurqute gnaika. Yes kiso qanu qanu edus kiskiza. Ka Amare eduko kira kira gexu kubos kiso. Kafiko kira kiro gexu tenas mangut kuba. Senxerej gexu kubosa. Nakis ke karusin karusu karu gexu kuba nogus kiskiza. Yesa markus nte yesoche xuusu babus kis ushkus irto daqi ambesh. Xuusu na ushkus atsin baka markinka ushkus amusan besho. Xuusu goyfatu niskubata. Yes takonte den kalmus banok kiza. Yes xuusu bata sexu kiba irtas kisishi kiyas diyafa ushku astan besho xuusu babus kiso ocumba kisteno. Ha yesishi. No camba no gure itma hagatena. Yese santa. Yes Naayi edu goygisa artufina bateno. Kaddu atsu fota baka kubma atsu fota baka teno ispin kuba haqa kubna kaacu Naayi edu goygisasa asta aqan niska do ye kiba phiq atsuqa tegan bateno phiq atsuqa ushkus xusan bateno gemteteno mahaba yes shishkinteno. Gin yes basqa markisen mahamba. Wokka maxalqo akuri maxala xuusu goygisa iqo akuris haasi xuusu beyinki bakiso xuusu Kafi gardu warqo afkis xuusu beyinki baskiso ushkus marku sambano yiretkis gemagatena xuusu babkis. Xuusu babkis tammunna ten. Yes tammunna xuusu babkis, etsa xuusu bab kaya beshoche, edu xuusa ba xuusu bab kaya beshoche yisay matateno, dansusa go nakis atsin xuusu golista ushkus tegaba. Yes kishi shifu asta banogu kai, haqona akuris ushkus shi xuusu belo astin, hainxa yek bay, turtu xabexa atsinya, haasi Bonga kollejas, xuusu kollejaso akuris, Bonga university ka xuusu belusa kontete, xuusinte ushkus tegagatena, ushkuso ushkus bodus ta qaysinte, xuusu deruskisa, xuusu samba kisteno gemteteno, ntatsaba. Ta shishta kizba, nogu sirbeye, xuusu dodus, xuusu atsin ba xuusu babishkis, shishkin kutu ka ushkus hasta kizba yabishkis, akurs, wokko kizba, ushkus digafa atsan beshin no cinkiyo. Sayshal ligato, Kafi gude doye yabe, doye shafrona doye, qanne ona gawate, shune yungre, guphi yabechotana. Beet shiisheena'o daggooche ikko, Naayi shiishoona, ebi Naayi shiisho bi noonoon, bi qocoon diciyooch ooget qiico gaddibe yagit shiishoona. Esumu Sisay Shallo nateno ushgem. Kafi gardu xuusu bessin goyis i dehan kacuba nateno ushgem. Kafi gardu bazqa akmba kaddu beraskis kizabano mahamte. Yeskis bazqa qayte yisso Nayi beraskis akurabano kozmba kisteno. Nayi beraskis ushkush edu hashan besh watsano xuusu sishi ushkush amkiba irknit kizabano mahamte. Nayi abarquskis edu hashan besho xuusu astu kibateno gema. 2015 oytin bergista qayte. Nayi abarquskis edu xuusuna atsinkite kaddu bergina ispadus mbano kozamte. Astu kiba xuusu kalbute istegan beshi gardu kiyaso aytut kibateno gema. Haqa insanta ye kiba qanu bergish 2018 oytin bergista xuusu doduskisish astamba Naye duka detaba kubna kacu guygis gardu kiyas atsimba genchoka detutte is diru tabano kozmba kisteno. Noo aana noo dabbaa beet noo amoone checklistooch, gadda aana Gobi dubbiyooch hammeen checklistoon baare hinno na qanna arooch. Naayi noonoo aabchi hammii beete, Tsaari nooroo aabchi hammii beete, immoyoon arooch. Gadda noono qoppech noo boonosh hammii kuxoo baddaagi boonosh qoppee beet noo beetone. Naye du ha shukite istagan besho nakis amkiba irknito kizabateno gema. Nayi xuusu doduskisishi astu kiba xuusu no checklistaka nakis aydut kiba no go kizabateno gema. Gobi matsaldansu yes Nayi eduka astu kiba xuusu bata is dehan kacu no is kesan besho haytnyaytnka nakis aydut kiba no go kizabateno gema. Dehanskis bata yese santa sexu kite akmba toknskis kizabano kozamte is markuxan besho dehankiba nakisteno gema. Mooyo simpooziyemooch noo tiitona, Kafi noonee simpooziyemo gutne gudo hadur gitona. Aroobo tiitona, aroobaa tiitooch noo ebi shiisheena'o dooye malloo diciyooch wodde qiico giibe totonoone. Noo ariyaa beeto. Taatoone, deshito jibeet naochi iiqo badanoone. Qamni goore harchu qaabihe, diplomoona, digriina lo qaabihe, noonoona gatoone. Ebin shuune beeto tunoone noo ariyaa beeto. Nayi eduka xuusuna atsin kiza boskisishi gardu kiyaso ginsu attinte isdiyan kiba no go kizabateno gema. Atu xaba turtu mot qayt ndi askis ka harqu di askis haqo kalbus tushkish aydit kuba akurabana, Buanga katama isu tatu sabateno. Mot qayt ndi an Ethiopia wogush gen kuba qaraka, harqu di askis katama isu stadiya tu kuba akuraba manguta, gardi dan suki aski am so isu qapo tabatatush, Tamirat Bayikiza. Niak do duskiso etatsuka genchusa katama aisuka tiafu diankisa ushkusi dihabasa mahabakis Buanga katama aisu kentiba bab Asmamaw Adem teno. 2017ka qayte 2018 oinbergiqa. Um hakuxabakishi etatsuka genchu guanqasa kacuka diante um hakuxabakishi idianka yarm asu shifuko 14 tasu astaba kacukisa potsuka irtuxabakisa genchu hashtukiyo gamabakisteno. Sexaba kalbu. Diyahinskisa kalbuska tokkinskiso markuska qwaya harqu yabkishi ashtukiba bata diyahin ashto gexuko kozza bakisteno. Yes turtuqa etatsuka genchusa atsuka diyankibakiso kiyaskazena qake eskiba 20 miliyona naku saknsa qyawsanba gexuko kozza bakiso bab Asmamaw Ademteno. Tatsu astu ashtukuba goliqa irkinka diante um hakkuxabakisa genchuka sexukuba irtakisa kacuka wushkuso ashtukiyo gema bakisteno. Atu xaba atu kisa turuba xafinsuka dandantsuba dehinso dehin ashtukiyo gexuko maha bakisteno. Buanga katama haysuka Biltsigina Parti goygis i haysuba bab Siyum Wolde Mikael tixutkuba shaddusa komte xishi yisinqa dantsutte diyanso hashtukiyo gema bakisteno. Qwaya kacuka etatsuka diyatukuba diyahinso qwaya shi hashto kotutkiyo akurisani katamasa wogishi paykingo lika xuusu koshu diyahinka ashukisa ashinka tatsu astin arqu yabkiso diyahin ashtukiyo gexuko kozza bakis bab Siyumteno. 2016 oytin bergi turtuqa etatsuka diyataba diyahin iskuskisa 2017ka 2018 oytin bergi bayi atu goliqa goygis in diyahin kacuba bakuraba bab Henok Shifarka seneda defutte dantsuso amxaba teno. Dantsusa kacca bakiso ushkus diyafa ushkus mahaba mica etatsuka diyankba nakdo duskis gibusta genchusa harqu yabkiso aman besho kozza bakisteno. Wogusta ba Kafi yabar quskus televizina naye dut kuba yabar quskuse aqan basa taman gona yestanis ki qiya ba Kafi yabar quskus televizina programa kadante. Bai kya kun qwaya na kisha kuruse.